Mnidoowin, e-zhi-piitendaagwak giiwednong. Gete-ninwag gii-wiindamaagoomi owe giiwednong aawang nikeyaa owe e-naandwenchigemagak akina Gashi Aki. Wiin aawan niigaan nikeyaa e-bmibdetood akina bebebkaankin. Apii biboong giiwednong aanji-maajiishkaatoon e-gnaajwang Gashi miinwaa da-binoojiiman. Naandwegeng netaagwin maadiziwin wesiinyag miinwaa bemaadizijig wiin da-waabowaan goon. Apii niibing giiwednong gmiwinan biidoon naandwewin mshkiki wii-aanji-maajiishkaatood akina maadiziwin. E-waabshkiziwaad wesiinyag giiwednong aawan biinaagoziwin miinwaa naandwewin. Waabshkizid makwa menji gchi-nishid mshkiki makwag. Zhinoomawaan wiikaanyan wiinwaa akina da-naandwewinan. Nooj Gashi Aki aakozid, nooj geyaabi naandwewin da-binjibide giiwednong. Da-zhinoomaagen wiin da-mnidoowin mashkoziwin iw niinaa maadiziwin kaang nikeyaa. Ezhnikaadegin zhichigewinan Gzhemnidoo. Da-zhinoomaagen wiin nikeyaa wiin da-nwewin miinwaa wiin da-noodin miinwaa nishkaadiziwin. Owe wii-naakwiid Gashi. Zaam gda-aadiziwinaa gii-bi-aawan gii-baadizing. Maajtaamagad 20 biboon gaba. Joweng kinwe kendaaswin gaawiin gii-bgidnigaadesinoo. Binoojiinyag biinji akinoomaagegamigong gaawiin gii-bgidnigaasiiwag wii-kendamowaad. Bemaadizijig gii-nendaanaa niiwin niigaaniiwinan maadiziwin miinwaa nooj mendige. Wiinwaa gii-nendaanaa waa-zhi-joweyaad. Dash nongo akina aki gaawiin miiksesinoo. Zaam akina gwaya wii-bmibdetoonaa wii-dibendamowaad jowewin. Maanda gii-biidoon e-aawang aakoziwin. Nitam bemaadizijig Canada nisok shkwaandeming giiwednong. Miinwaa aawag e-naagdawenjigejig owe shkwaandem. Apii shkwaandem naagdawenjigejig aakoziwaad, giiwednong bi-aakoziimagad. Apii giiwednong aakozid, akina aki da-bi-aakoziimagad. Dash e-zhi-piitendaagwak we mshkiki miinwaa bemaadizijig giiwednong da-bi-naandweshinoog. E-naagdawenjigejig aabdeg wii-yaanaa mekarwewin miinwaa naandwewin. Mnaadenwin aabdeg wii-aanji-maajiishkaachigaadeg giiwednong dash owe wiin da-naandwewin naanking da-zaagiiyeg akina nikeyaa. Dash mshkiki da-soojiwemagad. Gchi-piitendaagwad owe giiwednong gaawiikaa da-boontaasii joweng naandwewin gshkitmaazowin. Apii giiwednong naandwechigaadeg kinwe akina da-nishin. Akina maan kimgak da-naandwewin. Gchi-piitendaagwad wii-bi-zhaaying nikeyaa giiwednong shkwaandem miinwaa wii-biidooying owe naandwechigewin.